Зыԥсшьара мшқәа Аԥсны изхызгарц, араатәи аҭыԥ ԥшӡарақәа ирҭаарц азы, хара имгакәа аара згәы иҭоу аԥсшьаҩцәа маҷҩым ҳәа азгәарҭоит атуризм аминистрраҿы. Дара ирымоу адыррақәа рыла азаатәи аанкыларақәа ирылагахьеит. Еиҳараӡакгьы активла азаатәи аҭыԥ аанкылара иалагоит хәажәкыра мза 15 рнаҩс. Избанзар, ҳаԥхьаҟагьы ишьҭоуп аныҳәақәа еиуеиԥшым, иара убасгьы илаҵарамзатәи аныҳәақәа, урҭ рҟны аԥсшьарҭа мшқәа рацәоуп, убри азын Аԥсныҟа иааны зыԥсы зшьарц зҭаху атуристцәа рхыԥхьаӡара еиҳагьы иацлоит. Сынтәа иаауа аԥсшьацәа ртәы ҳҳәозар, макьана ҳахьынӡаҟоу даараӡа ибзианы ҳаауеит, ҳгәыӷуеит, ҳгәгьы убыс иаанагоит, ҵыԥх еиԥш сынтәагьы иаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара ҳаракхап ҳәа. Аԥсны иаҭаау аԥсшьаҩцәа еиҳараӡак иалырхуа ахырхарҭақәа иреиуоуп Гагра, Пицунда, Афон ҿыц, Аҟәа. Урҭ рнаҩсгьы иаҳхысыз ашықәсазы азҿлымҳара рыман егьырҭ аҭыԥқәагьы. Иазгәаҳамҭар залшом, Аҟәа даараӡа актуалра аҵан. Иара ақалақьгьы ахаҭагьы иҿиоит, иаауа аԥсшьацәа араҟа изгәаԥхо еиҳагьы аанкылара зҭаху рхыԥхьаӡара иацлоит. Иара убасгьы ҵыԥхтәи аԥсшьаратә сезон иаҳнарбеит Очамчыра ақалақь даараӡа актуалра шаҵаз, иара убасгьы Тҟәарчал, Тҟәарчалтәи аӡыцхәраақәа, иара убасгьы Кындыӷтәи аӡыцхәраақәа, Тамшь иҟоу асасааирҭатә комплекс, убырҭгьы даараӡа актуалра рыҵан. Атәылақәа жәпакы рҿы акоронавирус ҿкы аламырҵәаразы иалагало аԥкрақәа еиҳа иахьыџьбароу иахҟьаны Аԥсны алызхуа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Аԥсны алызхуа атуристцәа ирзыманшәалоуп, избанзар, аҳәаа иахыҵуазар, ПЦР тест рҭахӡам, иара убасгьы а-QR кодқәа рҭахӡам ара Аԥсны. Аҩбатәи исҳәарц исҭаху, Аԥсныҟа иаауа атуристцәа егьырҭ ашықәсқәа рзын бжьаратәны иаҳҳәозар, хәымш, 10 мшы иалырхуазар, сынтәа урҭ ара раҟазаара амшқәа еиҳагьы ирыцлоит ҳәа убыс агәаанагара ҳамоуп. Аԥсшьаҩцәа иалырхуа обиектқәа рҿы асанитартә нормақәа рықәныҟәара хымԥадатәины иаанхоит. Асабрадақәа рныҟәгареи, ахыхьчагақәа рхархәареи, иара убас дара зҭаау асасааирҭақәа рҿы рымцашоура ашәареи аԥҟара хадақәа иреиуоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.